Sím kama, sím kama, ada yamé da, sengkuli yamé da. Okolok dusa son, okolok duma son. Aropé singka yamé da. Ísingko asíng kuko nam koi singku toku ma, bulu ya gom madur da. Kapi mula íyan baru, ha ísing kuru ham. Longkobo do:nyi lomulo. Parpa ídang mala. Ha sengkuli yamé ha. Dék tempa dé. Abu bam gukong gukola. Ísingko nabéng mané. Ukum so ísing kuru sim ukum mopé lelu mai mulo. Ha ísing ai kama abo. Tala ísing kuru tam dongkung dopang kumulo parpa ko ídang mala ha. Ha bula mé sim doyan ké. Ko sim doyan la. Aropé sengkuli yamé ha. Kapi íya né, aropé. Ayo, ayo, ayo. Nolu yamé kamané. Yawa. Kamang da yamé da kolopé íkaron ngo man kinman kowa. Are, pa nan bona ludagna group meeting hal tani dé koya maru. Dugo kumaran. Yawa kowa adok toka po:to. Cycle lam langger gíkanu rakku bona. Kolopé aropé sengkuli yamé pungkaon adok du po:to. Ngo hal si hal padu pam popo. Ayo, coba baru. Minna guya kamané? Yawa, ya. Guya kaya son, guya dam sokki, guyam rula rul dola sinné topu suma. Bal napanga. Bogoli ta íyam pikeru bo takure. Ém pinang o, guya dolan sinné mapak kongku pabom na madung. Yamé ha, sengkuli yamé ha, mangkin ma, guya ko dodaggom na. Aloi guya ko mampil mo guya gom ko sin bilama. O, kumang ngo gípong ai ku pawo ya no bola ko. Aiya pé, aiya pé. Ha, gípong ai ka. Dagam biyan ngo yamé ran. Sengkuli yamé dari kang no gílang ko bo. Ém dagom no, no amin okkom tangan. Gure ko gom na lu bola ko. Aiya pa, pa mam gure ém tangna. Aiya, aiya. Ai, sora. Singkere he hin okolo kapa kapa rumnyang. Bari sé hin adai dan na du. Rumnyang, rumnyang, rumnyang. Minna bai sora bari ri dunam píra kumai du so sora ngom gerung ku bono no. Gari no nuri on bagari ngom gerung ku bono. Minna. Okko minunna bari rui do. Kapina go alam junji ba akon minna he. Ha, dairan to okko kapitan minna hampé nokké ídunga nokké sindungan minna no. Nokta ma dairan to kapin go alam junji bol hampi ga ho kapi moton minna. Ha, dairan to nokta he. Yawa, yaménga. Goro grama. Oko goro grama ré ako nurburian. Kangkano améng oho ukum soi dung nokkan pé ngo gígol dunam pé mara. Yawa tani ngan apare ukum kal dungan ém namoran tatto péna. Ngo lotta mobunya hon sésingém tapin dung ísing kama siyum ké parparan dung na no kindang né kinman? Okolo ada goro dugburian. Tani ai gamangai. O, yaménga. Gure ko pa gure gai. Gure na pa nombung gog dagai. O, ala ko gure sinti da gure munu sindungan pa nam mara. Minna kapin gure gogdagan ngombe. Yawa, yaménga. Gure gídagai. Orok ko nombung gogdagai, bolang énam gog dagai. Gure síné agom lukin ya ya? Agom lukin mapé amé bí nombung gílang kam na gog da. Gure gogdagai ya? Gure ngom gogdagai ya? A, gogdagai. Orok ko gure na pun gure pirada. Kapin gure mal gídangan baru? Ai, minna kapin gure gídangan baru? Yawa yaménga, nommu yam gílang kam na gure rén gogdagné. Gure gogdagai ya? Gure la pun dunam píra. Gure gogdagai émdag. Émpila gure ta agom lukin ya la. Ini umur gure lu, kapin gure agom dulu. Ini si baru tu ya. Kau íyan baru. Ikum tu. Kapin gure ga gogdagan baru? Gure, gure, gure. Ikum gure. Agom lukin né gure. Tabe letik ben gure émpuga. Agom lukin gure anda. Aku tak kenal, kapin gure. Kapin gure agom lukin baru mira. Ai, si baru ko. Minna. Ma tak puru pai ko. Ano, oisa nyanyi bulu kum topé gípong kapa do:nyi ké bési dan silom daggom sinné. Nyanya sa, yamang kum to dokkum nampé lumuncul don. Pinang lang baiya? Ha, miné hang bíkum dakko gure gogda, gure gogda, na gure tu agom lu pinang. Hang gure gogyé. Oya. Gure gogdagan yang duna tatkin man pa agom dém lurang na. Gure gogdagan dei kabora. Ai baiya gure sína agom lu pinang, oi lubi tokai miné hang. Oya kindang, nong bujima bidu. Dengka mati ka, o. No. Ya wani béni ba gure gogda kan. Ani na no bikin mana yo pa tangka muti ka odram na ngo ko gure ka ba lukin ka rom na yo runga. Aropé kesel siya minasa. Iba iya. Aropé. Kesel siya ba iya aropé. Ai, sabi na. Sa, aropé singka, he? Minna bikin mana no? Lupai ta ko. Gure ko amin dé okko na gure émta pila gure ém bitak bora. Gure ta lukin ka rom na. Kita aku do. Ini ma ya gure ka ha.